Ko te fenua tenei ko Nukulaelae. Tuku fakalasi e kalolima ki luga i te fenua tenei Nukulaelae. Ko isalasala mai loa Nukulaelae ki loto. Ko isalasala mai loa Nukulaelae ki loto. Ai se paketi tenā e tu mai mua. Mo koe la tenā e. E se saukapa ki Nukulaelae. Io me tai fiti o kili. E, a me kala te. Paketi tenā mo koulua. Te lono kai se luna ki tau te tamali. Ai tu makali ki tala ka mos. Tafala, tafala ni lua e. Tuhu.